السلام علیکم پاٹی۔ وعلیکم السلام۔ یہ چی حال ہے پاٹی؟ خیر، وشی، سلامتی۔ یار پاٹی، بے چی ٹیلیفون منی اڈ کن۔ ٹیلیفون؟ نا، ٹیلیفون اڈ کن۔ چون نی؟ اے ہمے چی گوشنتی نی، واتساپ ماتساپ چی ہمیشی کارا نہ بند۔ منی درو کار مار بند، زنگ یہ بلے بند۔ ٹیلیفون نہ، موبائل ہے تو اصلاً۔ ما واللہ نزانم، ہمیشہ ٹیلیفون، ما کہ من گوں بیتا، ٹیلیفون بیتا۔ تو یک کار کن، چی، شی یعنی چی لازم ہے؟ واتساپ ہی شی شر نہ انت۔ اے چی؟ کارا نہیں، ہمیں چاٹ کارا نہیں، ہمیں ویڈیو چی شر، فلم شر، چی شر، ہم چلے نہ بیتے۔ تو بلکہ زحمت کش۔ بستے ہی نہیں۔ بستے چی دیگہ؟ بابا، واللہ۔ ہمے کہ انٹرنیٹ رو نا، ہمیشی نیست، ہاں؟ انٹرنیٹ کہ چنت من نہ زانو بابا۔ برادر، گڑا یہ بستے گرا کار نے، پولی ماں کا بستے اب گیر ہوتی ہے۔ وہ من چو بزانتے، من چو زانے ہوئی تو تیکر نیت کرتے۔ یہ جلدی کر یار، من زنگ پیدا کر، سیٹری اشتاتا من بار مار بل گیا نا۔ اے، کم طول کشی بستے گرا، بل تو شریں، تو من بگو، چون روچی لوٹے، یک ماہی لوٹے، چون گیگ لوٹے۔ من چی بوش؟ ما واللہ نزانم، انچو، ما انچو گیشتر بہ واشتریں۔ تو ہر چی وت بہتر زانے۔ زالا تئی گوشی تو بات بزانے، چون روچی لوٹے، چون گیگ لوٹے۔ نوی مانچو بگراں۔ سالی بگراں تی واسا؟ سالی زن چچ کے؟ سالی تقریباً ترا لگیتے، ہما نزیک 200، 300 ہزار لگی۔ اے، چو 200، 300؟ بابا من روز ما زن چکے ما انچو کجا منی اسے بڑا ما تو زن چکا ہم 20 ہزاری بجا یار ما انچو 20 ہزاری چا کم گیگ بیتا مصرف تی بالا ما نزانا واللہ۔ نہ، واللہ۔ ترا انچو سواد نیست بستے بگرے۔ ما بازا سواد بیتے، ما یہ ٹائم ما سیٹری نہ لینے رہتا یار۔ تو زحمت کش من دیر بے یار۔ کار کنے منی درو کار بند ہے۔ کنے یک لازے کارتا دے شر مشکل نے ما بس۔ کارت کجا منی کرا، کارت نیست یار۔ کارت رنے رے، پیسہ، کارت رنے۔ اے میچ نے من پولا پیسہ لوٹے، نقدی پیسہ منی کر، کارت کجا بابا۔ تو کار کن جلدی کن من دیر بے۔ شر تو لازے نند مانی ہے تو چارانا بستے گرانا۔ دیر بے یار مارا تو یار جلدی کن پاٹی۔ گوشت لازے ما وتی کارتا چگرے۔ نو دست دار مکتی پاٹی۔ ارے سے۔ اے، گوشت لے کار شاش گرا مان کرا۔ ہم چی کرا۔ بلے چی چیزاں بات تو یاد بگرے ماشاءاللہ تو کامل و سواد و ترا ہمیشہ یاد بگرے۔ ما بابا انچو بس ما اشتباہ کو، غلطی کو، ما وتی وانگ ویل داتا نے میں حال ہے۔ وہ سیٹر کا سر کپتا میں۔ زانا، آنے شما سیٹار میٹار کار شما مغز کلن قبول نہ کنت سواد مواد ہے۔ نہیں، ہمیشہ میں اصل تین دن صوبہ پاس کرے سیٹار، اشتاتے ادا برو، اودا برو، بزار تا شب بھی درو میں سر نصیب سیٹر۔ نہ، تی گپ راست۔ ما ہفتگی کرو گرگ یا مائی ہے نا، ہفتگی کے پہلا تو واسطہ بستے۔ شر، شر، ہمیں شر، ہمیں شر۔ ہاں۔ بس ہمیشی اوکے کا تو۔ تو موبائل انچو مدت داسا تو یہ چیز یاد نہ کرتے کہ بستے تو بستے ما گرگا بابا بشی انچو بزانتے، بڑا متکرے نیت کرتے یار۔ ما سجی روچ میں سر پر سیٹرے سرن اودا برو، ادا برو، ما ہمیش میں سر کسی چون کرے۔ تو انچو وتی واسا وقت تیر کنے سیٹارا دگر یہ لازی وقت تیر کن کملو شی یاد گر، بستے گرگا یاد گر، انتقالی گرگا یاد گر۔ یہ زمان درد ورا۔ میں حیران چچو کلاس تو وانتا۔ ما بابا سہ وانت ویل ما عجب کنو بتو وتی وانا ویل تو مارا۔ ارے یار۔ ما عجب اشتباہ کو۔ ما نے تو شتے ما میں سیٹر تئی ایر بکنے ما نہ رسے۔ ما کار کنے میں پل چکنے واسا کار کنے کہ پول برسی کہ وہ روچی سے زیرے۔ ما نہیں، اے گپا بلے کاملو۔ تو گرانی ہے، انہیں بھی ہے۔ دیر بے یار، جلدی کہ سم۔ شر، شر۔ باری بھی برگی ہے۔ سیٹر اشتاتا ہوئی بار وہ برگی یار۔ ادھر سیٹر۔ من بستے گرگا بلے۔ سیٹر ادھر روگا یار۔ مشکل نہ، من اوکے کنا، بلے یہ چیزاں یاد گر، بہتر تی وتی درد ورانتا۔ کیا مارا یاد دنتی، کیا ٹائم ہستے واللہ۔ مشکل نہ، تو بیا، بیا، بستے تی گے ما۔ بلے تو فارغ بیتے، بیا حتمنی منی کرا مطلب بستے اسی گرگا یاد دے، ہاں، دیگہ تو ٹینشنے نہ کپے، مشکل نہ۔ ہاں، اسی کھڑے واسا پیچھے تو کار ہے نا؟ او برابر 10۔ مشکل نہیں، اوکے۔ چچو، تو چچو پولا شے؟ 30 ہزار تو مقابلے ہم نے سر۔ واللہ۔ 30 ہزار روپے۔ نہ واجہ۔ قابل ہم نسا۔ اے، بس اوکے۔ تو گڑا بیا پارغ بیتے بیا مشکل ہے منی کرا۔ او، بس ما ادا ترا شون دار ہے، انشاءاللہ دیگہ ٹینشن نہ کرتا، انشاءاللہ بلے یاد گر۔ یہ کاموکے کار ہے۔ او باز ہم درست تو اے مدت، اے سن رستے سواد تر نہیں، بلے اے چیزاں یاد گرگ چیزے نہ، موبائل ہے، انٹرنیٹ کاروبار، او بانکی کاروبار ایشاں یاد گرے، پرواہ نہیں۔ اے تلا تلا شی جوست کا، اے جوست کا یاد گرے شما انشاءاللہ۔ شر نہ دست لگ تو وتی چو ٹائم متی خراب۔ نہ شر مشکل ہے۔ منتوار تو من چلو سوچ داتا کار من شر پتہ بازم۔ ایشی دیگہ اے بلے واتساپ کار نہ بشار، اے چون کار ایشی۔ اے حتما وی پی این لوٹی، وی پی این بات مان بے۔ کمے چابی ہے، اسے کلی چابی، چابی، ہاں، اے چابی منی، ہاں۔ ہاں۔ بلے شار، بلے چون شار بھی چابی ہست۔ شار، ہاں، اور نن 200، 300 ہزار 200 کپا۔ 300 ہزار۔ ہاں۔ چون یہ من کرو، بلے ولا آ اصلی صورت بالا۔ بلے جام کرو، پیسہ جام کرو، کارو۔ تو بیا خیر بہ ترے، ما کم ترے ساعت کنے مشکل نہ۔ سلامت بے قربان۔ تمہارا کمک ہے پتہ۔ شر، شر۔ نمبر بدے، وتی نمبر۔ مشکل ہے۔ نمبر بدے، تو نمبر بدے، میں تو لکھا نہیں، میں تو لکھا نہیں۔ ہاں۔ ہاں، یہ لازم ہے۔ اے، نمبر من بدے جندی۔ ہم کار بہ چیزی بہ، لوگ کلور چیزی بہ، بران ہم شودانان کاران۔ مئے کار نی ہمیش۔ نہ، مشکل نہ، کار چیزی بہ بیا، من نمبر ہے۔ ہاں۔ او بیت بیا من در خدمت ہے، کار مارا بہ مات منی کان دی۔ شر، دست درد مکن واجہ۔ آج کرے قربان۔ سلامت بے قربان۔ کار میں واجہ۔ سلامت بے۔ واشی واجہ، واشی۔ واشی، خدا حافظ۔